Woi, indai, indai de jo, alhamdulillah ndek ne mesoa kebenaran kehidupan ne. Jano gen roko yo. Amen ko benea, teu bae ko benea. Amen ko saleak, teu bae ko saleak. Mako ne amen ko benea, o, tak usah ko mesoa igai kebenaran. Amen ko gi masiak mesoa kebenaran, berarti ko saleak, ko saleak. Jibeak da. Amen ba upan nu, amen ba mei nu, o, jibeak ko tempok dulang nu, o, ko tempok dulang nu be keno matai nu be, keno matai nu pelegiak. Mako ne ko jibeak milok ndek ne mesoa kebenaran. Oi, kengo ko, jibeak ko mesoa ilian lok gaduak ngen uku. Amen ko mesoa ilian gaduak ngen uku, ko kentem ku kute kebenaran hidup nu be lok ko. Ha, namen tun kute kebenaran ne be, gegok ne milok ndek ne. O, ha, sudo. Jibeak cecubo mesoa gaduak ngen uku, ah. Nah, ade ku rei ira de bahwa yang benar adalah benar, yang salah adalah salah. Lok ko nadeak keme do kebenaran ne be. Namen kute tun ne be da. Ui, makhluk jano potongan ne. Mako ne ko, o, nyo ku madeak ngen ko jibeak tempok dulang dewek. Mecik mai papa anu be berabe padeak tun, o, berabe lah mako ca. Ha, ribet idup nu dewek. Ko bae je bahan tertawaan orang. Ui, makhluk jano potongan yo, Tuhan, Tuhan, woi.